Basudara dong su pegang buku carita kacil tu ka blong? Kalu sudah, siap-siap la katong mo dengar akang pung carita. Nanti pas dengar lagu, tolong buka buku tu, la lia gambar nomor 1. Katong lia akang gambar sama-sama, la dengar akang pung carita dari kaset. Gambar 1. Waktu dunia balong ada. Dolo-dolo, waktu pertama kali tu, di dunia ni apa-apa jua seng ada paskali. Manusia, binatang, lautang, pohong, matahari, deng laeng-laeng tu, samua balong ada. Waktu itu galap deng takaruang. Waktu itu tu, yang ada tu cuma Tuang Allah sa. Tarus Tuang Allah bicara, la biking samua yang ada di dunia ni, macam matahari, bulang, langit, deng bumi. Gambar 2. Tuang Allah bicara. Buku yang kamorang lia tu, itu Alkitab. Pasang yang katong mo carita ni, samua katong ambel dari Alkitab tu. Lewat Alkitab itu, Tuang Allah bicara for katong. Alkitab tu akang kas tau katong yang Tuang Allah tu sapa, deng Antua pung parenta par katong tu apa. Tuang Allah tu paleng sayang katong manusia ni. Alkitab kas tau katong jalang supaya katong manusia ni bisa slamat, supaya katong bebas dari hukuman tagal katong pung dosa sandiri, bebas dari hukumang tagal katong malawang Antua pung parenta. Gambar 3. Tuang Allah biking dunia. Kamuka tu, sagala macam pohong deng binatang tu seng ada. Lalu Tuang Allah biking dong samua. Partama kali waktu Antua biking akang to, samua tu bagus deng bae-bae paskali. Antua jua biking manusia lai. Tarus Antua tunju katong manusia ni par jadi bapa raja for sagala macam barang deng binatang yang Antua biking tu. Tuang Allah tu, Antua mau supaya katong samua ni hidop bae-bae macam basudara laeng sayang laeng. Gambar 4. Adam deng Hawa. Manusia partama yang Tuang Allah biking tu, dia pung nama Adam. Sedangkan parampuang pertama, dia pung nama Hawa. Adam deng Hawa ni, dong dua hidop sanang e di satu dusong. Dusong ini akang pung nama Taman Eden. Tarus Tuang Allah bilang par dong dua, "Kamong bisa makang bua apa sa yang ada di dalam dusong ini. Cuma yang satu ni, jang paskali kamong kore akang, apalai makang. Kalu kamong barani langgar Beta pung parenta ini, Beta hukum kamong dua." Mar dasar setang ni akang datang la tipu Adam deng Hawa. La dong dua pi makang for akang bua tarlarang tu. Adam deng Hawa su malawang Tuang Allah pung parenta. Dong su bardosa, jadi Tuang Allah hukum dong. Tuang Allah user dong dua kaluar dari Taman Eden tu. Mar Tuang Allah tetap masi sayang dong jua. Jadi, Ontua janji, nanti satu waktu, Ontua kirim satu orang Juruslamat datang par apus dong pung dosa. Gambar 5. Kain deng Habel. Adam deng Hawa su hidop dalang dosa. Samua katurunan manusia su jatu dalang dosa. Orang yang pegang batang kayu tu, itu Kain. Dia itu Adam pung ana. Kain ini paleng binci Habel yang dia pung ade sandiri. Kain, dia pukul Habel sampe mati. Kain biking dosa. Basudara-basudara dong yang dengar carita ini ni, dong deng beta jua sama. Katong samua ni su parna biking dosa. Katong suka bicara parlente, maeng top, maeng parampuang, pake pakatang, biking sagala macam kajahatang. Tuang Allah seng suka katong yang katong biking sagala macam dosa tu, karna memang Tuang Allah seng suka katong biking dosa. Gambar 6. Nuh pung parao. Adam pung ana cucu tu tamba hari dong tamba kajahatang. Tuang Allah mara, lalu Tuang Allah mo hukum dong samua. Antua mo biking banjir basar par hukum dong. Mar untung, masi ada satu orang yang parcaya par Tuang Allah. Orang itu tu, dia nama Nuh. Ontua suru Nuh biking parao sabatang alang. Waktu parao kalar, Nuh deng dia pung keluarga maso dalang akang parao tu. Nuh ni panggel orang-orang lai for iko maso lai. Mar dong seng mau, barang dong seng parcaya Tuang Allah, yang Tuang Allah mo kas datang banjir basar par hukum dong ni. Gambar 7, banjir. Abis Nuh dong maso dalam parau, Tuang Allah sandiri yang kunci pintu parau. Tarus ujang sabatang alang dia turung, turung tarus e sampe banjir basar. Samua tampa tatutu deng aer. Orang banya manggurebe mo maso dalang Nuh pung parau tu. Mar su seng bisa lai, barang Tuang Allah su kunci akang pintu tu. Dong samua yang ada di luar parau cilaka abis, samua mati. Itu tagal dong seng parcaya par Tuang Allah. Mar Nuh deng dia pung keluarga, dong samua salamat, barang dong dengar-dengarang Ontua. Gambar 8, Abraham, Sara, deng Ishak. Nuh pung katurunan satu nama Abraham. Abraham ini parcaya Tuang Allah. Dia pung bini nama Sara. Dong dua ni to su tua, mar balong pung ada ana, barang Sara tu seng bisa ada ana. Mar Tuang Allah janji, nanti Ontua kasi dong ana. Tarus, dong dapa ana laki-laki, biar Sara tu su tua lai. Ana tu dong kas nama Ishak. Tuang Allah janji por Abraham, kata nanti Ontua kirim satu orang juruslamat lewat Ishak pung katurunang. Juruslamat ini yang nanti apus manusia pung dosa, basudara dong deng beta pung dosa, supaya katong samua pung hati ni barsi dari sagala macam kajahatang. Gambar 9, Musa deng Tuang Allah pung parenta. Musa tu Abraham deng Ishak pung katurunan langsung. Musa lai parcaya par Tuang Allah. Satu kali bagini, Tuang Allah suru dia nae ka gunong satu. Lalu di gunung itu, Tuang Allah kas tau Ontua pung parenta-parenta par Musa. Di gambar tu, katong lia Musa ada baru turun dari gunung. Dia ada pegang parenta tu. Tuang Allah suru Musa kas tau Ontua pung parenta-parenta par orang-orang. Ontua mau supaya katong dengar deng iko akang parenta, Ontua pung parenta tu. Gambar 10, 10 parenta dari Tuang Allah. Dalam gambar tu, katong lia ada barapa parenta dari Tuang Allah yang Musa dapa dari Ontua. Gambar sabla kiri atas, jang semba patong atau barang-barang laeng, jang pake pakatang, jang bamaki. Gambar sabla tenga atas, katong karja anam hari dalang satu minggu. Hari katuju, katong musti istirahat. Hari itu katong pake par semba Tuang Allah, kasi hormat par Tuang Allah. Jang bataria Ontua pung nama sabarang, jang kurang ajar par orang tua. Gambar sabla kanan atas, ana-ana musti hormat dong pung bapa deng mama. Gambar sabla kiri bawa, jang bunu orang. Gambar sabla tenga bawa, jang taputar deng orang pung bini ka orang pung laki. Hati musti barsi. Gambar sabla kanang bawa, jang pancuri. Gambar 11, kasi korban par apus dosa. Waktu Adam deng Musa dong masi hidop tu, kalo ada orang biking dosa, Tuang Allah suru dia potong domba la bakar akang par Tuang Allah. Itu tanda kata orang itu manyasal deng dia pung dosa. Mar sakarang ni, katong seng parlu potong domba lai, ka binatang laeng par tanda por apus katong pung dosa. Barang kanapa? Barang Tuang Allah sandiri su jadi manusia, la mati por tanggong katong pung hukuman dosa tu. Antua dapa cambok, dapa pukol, la abis itu dapa bunu. Mar abis itu, pas hari katiga, Ontua hidop, bangkit kombali. Katong musti pikir, katong ini ni yang musti tanggong akang hukuman tu, bukang Ontua, karna katong sandiri yang biking dosa. Cuma tagal Tuang Allah tu talalu sayang katong paskali e, sampe Ontua sandiri mo ambel hukuman tu la tanggong akang sandiri. Bapa-bapa deng mama-mama e, kalo Ontua seng tanggong katong pung hukuman ni, jang harap katong samua bisa hidop. Katong samua pasti su binasa abis dari dolo-dolo. Mar karna Ontua sayang katong, sakarang ni katong bisa hidop tarus sampe tempo apa, seng parna bisa mati lai. Jadi kalo katong mangaku katong pung dosa par Antua deng parcaya par Tuhan Yesus, Antua pasti kas ampong katong. Gambar 12, Malaekat deng Maria. Dolo-dolo paskali tu, waktu Adam deng Hawa dong bardosa, Tuang Allah janji par dong yang nanti Ontua kirim satu orang datang par hapus manusia pung dosa. Tarus Ontua kirim Tuhan Yesus par biking janji itu tu. Jadi, Tuhan Yesus tu manusia pung Juruslamat yang tanggong dong pung dosa satambong tu. Antua yang kasi slamat katong, tagal katong su biking sagala macam dosa. Kalo Ontua seng kas slamat, katong samua binasa abis. Tuhan Yesus datang ka dunia tu, akang pung carita tu bagini. Ada ana parampuang satu to, de pung nama Maria. Maria ini masi prawan, seng parna cakadidi deng laki-laki. Ini ana batunangang deng laki-laki satu, nama Yusuf. Jadi, dong dua balong kaweng, seng parna tidor sama-sama. La satu kali bagini, Tuang Allah kiring malaekat datang par bicara deng Maria. Malaekat tu Tuang Allah pung utusang par bawa Antua pung pasang, macam marinyo bagitu. Trus malaekat tu bilang bagini, "Maria e, Tuang Allah pung Roh Kudus nanti biking se jadi hamil. Se nanti mangandong ana laki-laki, nanti kas nama Dia Yesus. Yesus itu yang nanti kasi salamat manusia dari dong pung dosa-dosa." Tuang Allah pung pasang itu tu, malaekat jua kas akang for Yusuf, mar lewat mimpi. Waktu itu tu, Yusuf seng parna tidor deng Maria sampe Yesus lahir. Gambar 13, Tuhan Yesus lahir. Par malam-malam bagini, waktu akang pung oras su sampe, Yesus lahir. Tenga malam tu, Tuang Allah pung malaekat datang par ada satu kumpulang gambala. Dong ada jaga domba. Malaekat tu bilang bagini, "Hoi, ini malam ni to, Juruslamat yang Tuhan Allah su janji tu for kamong tu su lahir. Dia nama Yesus. Dia yang bisa apus kamorang pung dosa-dosa tu." Tarus akang gambala-gambala tu dong pi cari Yesus par kasi hormat deng puji-pujiang. Gambar 14, Yesus tamba basar macam manusia biasa. Yesus tamba basar la macam ana-ana biasa tu jua. Di gambar sabla kiri tu, itu carita waktu Antua Yesus umur 12 taong. Waktu itu lai, Antua su bisa ajar tatua-tatua agama dong tentang Tuang Allah. Itu seng herang, barang Yesus sandiri tu Tuang Allah jua. Di gambar sabla kanan tu, itu carita Yesus waktu umur 30 taong. Ontua kas ajar orang, ada yang parcaya par Antua, mar ada lai yang seng. Mar Tuang Allah sandiri su kas tau deng jelas kata Yesus itu Tuang Allah sandiri, seng laeng lai. Tuang Allah mau katong ni parcaya par Tuang Yesus pung sagala ajarang. Gambar 15, Yesus biking mujisat. Tuang Allah yang katong parcaya tu seng laeng deng seng bukang lai. Itu Yesus sandiri. Antua pung hebat tu, jang bilang lai. Antua pung kuasa lebe basar dari apa lai yang ada, labe dari sagala setang deng tukang-tukang barobat. Co lia gambar di sabla kiri tu. Ontua biking orang buta bisa lia. Gambar di tenga, Ontua biking hidop orang mati. Gambar di kanang, Antua bajalang di atas laut. Tuhan Yesus yang punya sagala kuasa di dunia ini. Gambar 16, Yesus dapa siksa. Yesus tu seng parna biking dosa. Antua slalu biking yang bae-bae pung. Antua kas ajar supaya orang-orang kanal Tuang Allah. Antua ingin katong samua jadi orang yang dengar-dengaran Tuang Allah. Tuang Yesus kas tau kata manusia samua tu bardosa. Mar orang banya tar mau mangaku kata dong memang bardosa. Dong mara basar, la tangkap Yesus. Dong pukul, dong luda, dong baterek Ontua. Mar Tuang Yesus seng malawang. Kanapa? Karna Ontua lebe suka sansara, supaya Ontua bisa tanggong katong manusia ni pung hukumang dosa. Gambar 17, Yesus dapa salib. Tuang Yesus dapa siksa paleng banya. Antua dapa paku di kayu salib. Tuang Allah bilang Yesus mati supaya jadi korban par tanggong katong samua pung dosa. Antua tanggong basudara dong pung dosa, beta pung dosa. Tagal itu Antua mati. Kalo katong mangaku dosa deng parcaya par Tuang Yesus, Antua kas ampong katong. Kamong parcaya deng minta tarima kasi par antua ka seng? Antua su tanggong kamong pung hukuman tu. Gambar 18, Yesus idop kambali. Tuhan Yesus mati di atas kayu salib. Abis itu, antua pung tamang-tamang ambel antua, la kubur antua di satu lobang di gunung batu satu. Lobang itu dong tutu deng batu basar. Akang pung tiga hari bagini, Maria deng dia pung tamang-tamang datang ka kuburan. Mar Tuhan Yesus su seng ada lai di situ. Yang ada cuma malaekat. Malaekat tu bilang bagini par dong, "Yesus su idop kumbali, antua su bangkit." Basudara e, sampe oras ini antua tatap idop. Kalu katong sumbayang par antua, antua dengar katong. Antua mo jaga katong. Gambar 19, Tomas. Abis Tuhan Yesus bangkit, orang banya baku dapa deng bicara deng antua. Mar Tomas tu, antua pung murid satu tu, seng mau parcaya. Itu orang tu dia bilang bagini, "Beta seng mau parcaya kata antua su bangkit, kalu beta balong lia deng raba antua pung bakas luka tu deng beta pung mata kapala sandiri." Tarus satu kali bagini, Tuhan Yesus datang par Tomas, la kas lia antua pung bakas luka par dia. Abis itu, baru Tomas parcaya kata antua su bangkit. Mar Tuhan Yesus mau supaya katong parcaya biar katong balong parna lia antua deng katong pung mata kapala sandiri. Gambar 20, Yesus nae ka sorga. 40 hari abis Tuhan Yesus bangkit, antua panggel antua pung murid-murid iko antua ka bukit satu. Antua bilang, "Sakarang setelah Beta musti nae ka sorga. Kalu Beta su pi, kamong musti carita Beta par orang-orang. Kas tau dong kata Beta ni dolo su dapa salib sampe mati par tanggong dong pung sagala dosa. Sapa sa yang parcaya par Beta, Beta kas ampong dia. Dia nanti tinggal sama-sama deng Beta di sorga." Abis itu, murid-murid samua lia Yesus tarangka ka sorga. Ada malaekat dua di situ lai. Dong bilang par murid-murid tu, satu hari nanti Tuhan Yesus bale lai ka dunia ini. Tuhan Yesus nanti angka samua orang yang parcaya par antua nae ka sorga. Kalu kamong mo iko ka sorga lai, kamong lebe bae parcaya antua. Mau ka seng? Gambar 21, salib. Salib itu tu akang kas inga katong yang Tuhan Yesus tu antua sayang par katong. Tuhan Yesus tu seng bardosa, mar antua mau trima par dapa siksa sampe mati di salib. Antua bisa tanggong basodara dong deng beta pung dosa. Antua mati, mar abis itu antua idop kombali. Sampe oras ini, antua mau tolong sapa saja yang mau percaya par antua. Sapa sa yang mangaku sala, antua kasi ampong dari dia pung sagala dosa. Abis itu katong samua nanti tinggal sama-sama deng Tuhan Allah di sorga. Gambar 22, dua jalang. Tuhan Yesus bilang ada dua jalang. Jalang yang satu tu akang basar, sedangkan jalang yang satu lai akang kacil sa. Waktu lahir lai, tiap orang tu su ada di jalang yang basar tu. Mar jalang yang basar ini akang manuju ka hukumang lautan api yang seng bisa mati. Kalu orang parcaya par Tuhan Yesus deng iko antua pung parenta, orang ini dia pinda dari jalang yang basar tu ka jalang yang kacil. Kalu katong iko jalang yang kacil ni, katong jalang manuju sorga, Tuhan Allah pung tampa tinggal tu. Kamorang mo parcaya par Yesus ka seng, la bajalang di jalang kacil? Kalo kamorang mau, bilang bagini par Tuhan Yesus, "Tuhan Yesus, beta mangaku yang beta ni su bardosa. Beta parcaya Tuhan Yesus mati di salib for tanggong hukumang par beta pung dosa-dosa. Beta minta ampong, tolong roba beta pung hidop ni jua. Beta ingin tinggal sama-sama deng Tuhan Allah. Dangke lai Tuhan Yesus e. Amin." Kalo basodara dong mau angka hati macam bagini par Tuhan Yesus deng batul-batul, Tuhan Yesus nanti angka kamong jadi antua pung anana, deng Tuhan Allah sandiri nanti jadi kamong pung Bapa. Gambar 23, Tuhan Allah pung anana. Kalo katong parcaya kata Tuhan Yesus tu ontua mati por katong, la tanggong katong pung hukuman dosa, ontua kas ampong katong. Tarus ontua roba katong pung hidop ni jadi bae. Orang yang su baroba macam bagini yang katong bilang kata orang Kristen yang batul. Orang bagini ni bisa panggel Tuhan Allah itu Bapa, deng dia sandiri Tuhan Allah pung ana. Tuhan Allah tu sayang samua orang. Antua seng pandang bulu dar suku mana. Dalam gambar tu, katong bisa lia yang Tuhan Yesus ada badiri sambut samua orang yang parcaya par Antua. Tuhan Allah ingin basudara dong samua deng beta parcaya for Tuhan Yesus. Lalu katong samua jadi Antua pung anana. Gambar 24, Yesus deng Nikodemus. Dalam gambar itu tu, katong lia yang Tuhan Yesus ada bacarita deng guru agama satu, antua pung nama Nikodemus. Tuhan Yesus bilang for Nikodemus kata orang bisa maso sorga kalu dia pung jiwa ato dia pung hati su jadi baru ato su barsi kombali. Mar katong manusia ni seng bisa biking baru ato biking barsi katong pung jiwa sandiri, barang katong ni pono deng dosa. Tagal itu, yang bisa biking baru katong pung jiwa ni cuma Roh Kudus saja. Waktu katong mangaku katong pung dosa deng parcaya Tuhan Yesus bisa apus katong pung dosa, waktu itu Roh Kudus datang biking katong pung hati jadi baru. Nikodemus tu abis bacarita deng Tuhan Yesus, deng mangaku dosa, deng parcaya Tuhan Yesus tu, Tuhan Yesus Juruslamat yang bisa apus deng ampun dosa. La basudara sandiri bagimana? Mo tarima Tuhan Yesus ka seng? Gambar 25, Roh Kudus datang. Waktu Tuhan Yesus masi tinggal di dunia ini, Antua janji par Antua pung murid-murid yang nanti Antua kiring Roh Kudus par bantu dong. Tarus waktu Antua su pulang ka sorga, murid-murid tu dong samua bakumpol la sambayang sama-sama. Tar sangka-sangka bagini, Roh Kudus turung la diam di dong pung hati. Abis itu, Roh Kudus tu kasi dong kuasa sampe dong bisa iko Tuhan Yesus pung parenta. Jadi, sapa parcaya Yesus, Roh Kudus nanti datang la tinggal di dia pung hati. Lalu Roh Kudus tolong dong. Roh Kudus kasi kuat deng kasi tanang dong pung hati. Roh Kudus bantu dong yang parcaya tu, supaya dong bisa mangarti Tuhan Allah pung kata-kata, pung parenta. Antua bantu dong supaya dong bisa biking sagala macam hal yang biking Tuhan Allah sanang. Tagal itu to, katong orang Kristen ni seng parlu bantuan dari sagala macam roh ato kuasa kakuatan laeng. Roh Kudus itu ingin bantu katong orang Kristen, bantu paskali. Antua mo bantu katong biking sagala macam parbuatan yang biking Tuhan Allah sanang. Gambar 26, bajalang di tarang. Orang yang seng parcaya Tuhan Yesus itu to, dong parsis macam orang bajalang di galap-galap yang tarada lampu, la tasonto batu deng jato ka bawa jua. Orang yang bajalang di galap bagini, dong parlu senter par tunju jalang supaya jang dong sala jalang. Orang yang parcaya Tuhan Yesus tu sama deng orang yang bajalang di trang. Roh Kudus itu tu yang kasi tunju jalang. Antua siap par jaga bantu katong tempo apa sa. Roh Kudus biking tarang katong pung jalang deng Tuhan Allah pung kata-kata. Gambar 27, jang malawang Tuhan Allah pung kata-kata. Orang Kristen tu Tuhan Yesus punya. Tagal itu dong musti hidop bae-bae supaya Antua sanang. Alkitab bilang orang Kristen seng bole biking parbuatan kotor, seng bole bakalae, seng bole jadi pamabo, seng bole pancuri, seng bole sombayang par kuasa-kuasa laeng, seng bole pake pakatang, seng bole sambayang par minta kakuatan dari orang mati. Orang yang su parcaya Tuhan Yesus harus hidup setia, harus iko ibadah macam kabaktian-kabaktian, iko gereja, iko kumpulang. Itu yang Tuhan Yesus mau. Orang percaya tu harus bergaul, batamang dengan bae deng samua orang. Gambar 28, kaluarga Kristen pung hidop. Kaluarga Kristen tu harus hidop iko Tuhan Allah pung kata-kata. Laki musti sayang bini, bini musti hormat par laki, laki bini musti baku tolong, dong musti jaga dong pung anana bae-bae, deng ajar dong supaya dong tau Tuhan Yesus tu sapa. Satu kaluarga samua pasti sombayang sama-sama tiap hari. Gambar 29, jang binci kamong pung lawang. Tuhan Allah parenta orang Kristen supaya dong sayang orang laeng, biar orang itu tu katong pung musu lai. Di gambar sabla kiri tu, katong lia dua orang itu tadi ada bakalae, mar sakarang dong su baku bae lai kombali. Di gambar sabla kanang tu, katong lia ada satu orang bantu orang laeng yang dia seng kanal dari mana. Jadi orang Kresten samua musti biking bae par sapa sa. Kalo orang biking jahat par katong, katong musti bae par dong, seng bole balas. Gambar 30, Tuhan Yesus yang punya sagala kuasa. Di gambar tu katong lia laki-laki dua ada bakar dong pung patong deng sagala macam barang-barang pakatang, barang dong su maso Kresten. Orang yang su tarima Tuhan Yesus tu seng bole sombayang minta kakuatang dari orang mati, seng bole pi di tukang-tukang mawe, jua seng bole pake pakatang. Tuhan Yesus pung kakuatang deng kuasa lebe hebat paskali lawang akang sagala barang-barang bagitu tu. Tagal itu, kalu kamorang saki ka, takotang, jang pi sabarang di orang tukang barobat, jang kamorang harap for pakatang-pakatang. Mar kamong musti sambayang par Tuhan Yesus sa. Bilang par orang tua sa, kamong ada parlu apa. Tuhan Yesus tu punya sagala kuasa. Antua paleng sayang kamorang paskali. Antua pasti dengar kamorang pung doa deng siap bantu kamorang par sagala waktu. Gambar 31, user setang. Dalang gambar itu tu, katong lia setang su maso di laki-laki satu tu, sampe dia cakalele, kas putus akang rante-rante. Barang setang tu dia kuat sakali. Mar Tuhan Yesus user setang kaluar dari laki-laki itu tu, la orang itu jadi bae. Setang lari kaluar dari orang itu, barang Tuhan Yesus lebe kuat deng lebe kuasa paskali dari sagala macam setang tu. Setang-setang dong takotang Tuhan Yesus. Jadi jang kamong taku setang, jang mo tundu par setang. Kalu setang ada ganggu kamong, jang pi sabarang di tukang barobat, pi minta tolong par Tuang Allah. Sombayang par Tuang Allah dalang nama Tuhan Yesus. Tuhan Yesus pasti user akang setang-setang tu, la setang lari takapa-kapa. Gambar 32, iko Tuhan Yesus tarus. Iblis atau setan tu, Tuhan Yesus deng katong orang Kresten ini pung musu paleng basar. Iblis ka setang ni akang salalu baganggu katong orang Kresten, supaya katong tinggal pikir kepeng, harta, deng barang-barang laeng, supaya katong lupa Tuang Allah. Jadi orang Kresten musti jaga-jaga deng musti inga iko Tuang Allah tarus. Jang lupa Tuang Allah tu pung janji. Antua su bilang, antua pasti kasi sadia apa saja yang katong parlu. Gambar 33, bagimana kalo orang Kresten biking dosa lai? Dalang gambar tu katong lia ada ana laki-laki satu, dia su biking sagala macam dosa. Abis dapa kepeng dari dia pung bapa, dia pi sanang-sanang, maeng top, maeng parampuang, minong sopi, sampe kepeng barsi. Kepeng abis, tamang-tamang pi, tinggal ana itu sandiri. Mo makang jua, mar seng bisa lai. Satu kali sa ana itu dia tobat, manyasal bujang. La tagal seng ada jalang laeng, dia bale ka bapa pung ruma, la minta ampong dari orang tua. Bapa ni tagal paleng sayang akang ana ni, tarus kas ampong dia, la panggel dia tinggal di ruma lai kombali. Kalo katong biking dosa, katong musti tobat, la manyasal, la minta ampong par Tuhan Yesus. Antua sayang katong, jadi pasti antua kas ampong katong. Tuang Allah bilang bagini, kalo katong mangaku kata katong su biking dosa, Tuang Allah nanti kas ampong katong dari katong pung sagala macam dosa tu, deng biking katong pung hati jadi barsi dari sagala kajahatang. Karna Tuang Allah tu antua adil deng antua salalu pegang antua pung janji. Gambar 34. Samua orang bisa dapa saki. Samua orang, Kresten ka, bukang ka, bisa dapa saki, macam yang katong lia di gambar ini ni. Orang tu bisa saki tagal makang seng batul, ka minong takaruang, ka seng kale sandiri. Ada lai orang yang saki tagal dapa biking atau takanal angin jahat. Kalo orang Kresten saki, dong musti biking apa? Dong musti sombayang sa par Tuhan Yesus. Tuhan Yesus pasti dengar dong pung doa, la kasi sembuh dong. Antua punya kuasa par kasi ilang sagala macam panyaki. Orang Kresten bisa lai pi di dokter atau ruma saki, itu seng apa-apa. Karna Tuhan Yesus bisa pake obat-obat par kasi sembuh orang. Mar inga, jang kamorang sakali-sakali pi sabarang di tukang baroba la pake sagala macam pakatang. Inga, ada kampong-kampong atau tukang baroba yang dong suka baca-baca minya sambarang pake kuasa setang. Iblis atau setan tu jua bisa tipu katong deng barang-barang bagitu. Jadi minta la bataria dari Tuhan Yesus. Antua punya kuasa lebe basar deng lebe kuat dari sagala macam tukang baroba deng orang pake-pake. Gambar 35. Mati. Kalo orang Kresten yang su parcaya Tuhan Yesus mati, dia pung mayat tu orang kubur akang dalang tana, mar dia pung jiwa akang maso ka sorga. Barang orang tu pung hati su barsi karna Tuhan Yesus su kas ampong dia dari dia pung samua dosa tu. Mar orang yang balom parcaya Tuhan Yesus, kalo dong mati, dia pung mayat orang kubur dalam tana, mar dia pung jiwa maso dalam api, dapa bakar, barang masi bardosa. Bagimana kalo ale sandiri, kalo ale mati sakarang ni? Ale su siap ka blong? Hati su barsi ka blong? Ale mo pi mana? Gambar 36, Tuhan Yesus pung badang. Katong pung bagian-bagian badang ni akang pung tugas ada sandiri-sandiri. Mata ni akang par lia, mulu par bicara, talingang par dengar. Kalo ada satu bagian yang saki, katong pung badang samua ni akang rasa saki lai, bukang bagian itu saja. Tuang Allah bilang, katong orang Kristen jua bagitu. Satiap orang Kristen tu sama sa deng satiap bagian badang tu. Tuhan Yesus tu katong pung kapala. Katong tiap orang pung tugas sandiri-sandiri. Ada yang par kasi khotbah, ada yang kas ajar tentang Tuang Allah pung parenta, ada yang manyanyi, deng macam-macam lai. Tiap orang Kristen tu musti kasi conto bae supaya orang laeng tau memang dia batul parcaya par Tuhan Yesus. Orang Kristen samua musti laeng sayang laeng, musti baku bantu. Gambar 37, bakumpol rame-rame. Tuang Allah parenta supaya tiap minggu sakali katong musti kasi satu hari par Antua. Hari Minggu tu katong bakumpol sama-sama par sombayang, manyanyi deng puji Ontua. Satu orang yang batul-batul parcaya par Tuang Allah nanti kasi khotbah, kas tau Tuang Allah pung kata-kata deng parenta. Orang Kristen musti inga tarus yang Tuhan Yesus pung hari mati deng hari bangkit sampe Ontua bale kombali. Gambar 38, Tuhan Yesus nanti bale lai kombali. Sakarang ni to, Tuhan Yesus ada di sorga. Mar nanti satu hari to, Ontua datang lai kombali ka dunia ni. Waktu Ontua datang kombali, Ontua nanti angka orang-orang parcaya pi ka sorga. Mar orang-orang yang tar parcaya tu, Ontua kas tinggal dong. Dong-dong ini nanti par dapa hukuman dalang api. Kamorang sandiri bagimana? Su siap ka blong? Jang sampe dapa kas tinggal dari Ontua. Gambar 39, babuah. Kalo katong pung pohong mangga tu ada di kintal, pasti katong mau akang babuah. Kalo seng babuah, pasti katong mo potong akang, darpada dia biking barumpu sa. Tuhan Yesus bilang, Antua tu batang pohong, deng katong ni akang pung jaga-jaga. Jaga-jaga bisa babuah tagal dapa makanan dari batang pung akar. Tuhan Yesus ni mau katong kasi kaluar bua-bua yang bae-bae. Bua-bua itu macam rasa sayang par orang laeng, hati tanang, hati bae, suka tolong, bicara yang batul, hidop suci. Katong bisa babuah macam bagini karna Roh Kudus pung kuasa ada dalam katong pung hati. Orang Kristen pung hidop ni musti lebe bae daripada hidop dolo-dolo, musti baroba. Gambar 40, pi kasi tau Yesus par orang-orang. Ale parcaya par Tuhan Yesus ka seng? Kalo ale batul parcaya par Antua, pi carita par ale pung kaluarga, Tuhan Yesus tu sapa. Jang malu par bicara par tamang-tamang. Kas tau dong ale pung hati sakarang su tanang deng seng taku setang ka tete momo lai. Ale parcaya sa, Tuhan Yesus su kasi sadia tampa tinggal satu par ale di sorga. Kas tau orang-orang kata kalo dong parcaya par Tuhan Yesus, Antua kasi sadia tampa satu par dong di sorga. Mar kalo dong seng parcaya, dong nanti tunggu hukuman dari Ontua sa. Kas tau dong kata Tuhan Yesus ingin kas bebas samua orang, supaya dong samua jang dapa hukumang dalang api. Ale mo pi kas tau Tuhan Yesus por tamang-tamang laeng ka seng? Coba pikir-pikir akang dolo, la abis itu kasi jawab par Antua.